Allah, sakuri bo maiba rungya. Ai, somai de dilabi mo. Skau mat si jabrang phiya. Nujin khlaina. Ai, somai de dilabi mo. Skau nat sima do. Mat si jabrang phiya. Khusi jade. Khusi jabrang phiya. Motivational video masi nainai na. Itu wani. Net pack la dong du da. Dong dong. Mukesh Ambani ni nainai na. If you're a web designer, here are, ai, four ad khe si muji da ko. features you gotta know. Kanang dating ko sangsi. Premium la nangba du hiru ni kibo. Nobody has ever achieved anything big in business or in anything big. You do feel a little scared, but you've got to conquer fear to discover the hidden hero within you. My dearest Reliance family, once again, Ang mo sangsi li janang la. Hello. over the last 40 years, Ai, kai halo, kai du ang sakula, deng nang mau maya, misi maya kali, bua, awai ba, dong ba, bua, awai ba, dong ba, ciku si maya, ibo mailabo rungya, awai ba, bua, iba. Burun 10 ta, masi ha 10,000. Khlai di maima. Daono 20 ta ha. Burun 10 ta. Daono 20 ta. Hono 5 ta. Hono masi ha 10,000. Ere daono, daono 300 masi ha. Hono 30,000. Ere bili maima, hisab khlai na. Bua jiba. Suma. Me phai, yao phai, iko. Yao phai. Allah, sakuri bo maiba rungya. Bua jiba, bua ang bala. Bui sutse. Lai sung kuma ko. Daono ni khlai na. Daono na. Into 300 masi ha. Lalu. Daono ni khlai. Into 300. Iya kan? 200. Daono ni khlaina tu de. Into 600. Dua lakh. Dua lakh. Dua lakh. Iya, ya. Ang kano? Ang kano? 1.5 lakh. Ang kano? 1 lakh 2,000 sana. Ini 2 lakh. Ang kano? 2 lakh 50,000. Company masi supply mau. Khali joma, khali joma, belai sopya ha. Ni sisi, agu yao idang idang him, hure riba, bauya buku de. Allah. Phai, ra, bajaya hinga dang phai. Ai, laya ha, johi johi. Khejain thanglamnang, sekadang jadaunang nyen ole ade. Khejain thanglamkha.